Bitwa pod Grunwaldym. Historikery i inksze poszukowacze geszichtōw ze wszelijakich roztōmajtych krajōw po wieloletnich, szkrupelnych analizach wszelijakich papiōrōw na isto dokŏzali, co ta cołkŏ haja pod Grunwaldym miała juścić deczko inkszŏ raja, niźli to, czegochmy sie nauczyli wszyjske we szuli. Dopiyro terŏzki ôstały ône ôpublikowane, skuli tego, co żŏdyn niy chcioł psować dobrego miana tych, tak ringujōncych ci sie tam wojŏkōw. I to ze roztōmajtych gruntōw. No ale richtig to było tak. Prŏwda ô bitwie pod Grunwaldym 15 lipnia 1410 roku. Idzie rozwidniŏk, zoranie, we lesie cuci sie polski lager, śniŏdanie, rzykanie, Jagieło sztreknōł sie przed swojim celtym, kej no dali mu skŏzać, co wrŏz przikludziyli sie krzyżacke posły. Panoczku, krōlu, srogi majster Ulrich von Jungingen forszteluje, coby miasto krwawo zmŏgać sie sam tukej i potracić ku tymu kwiŏt tego ricerstwa, ôznaczyć jednego chopa z nŏs ze kożdyj zajty. Niych ci ôni zmŏgajōm sie we pojedynku, a kery ś nich wydoli, zwyciynży, tego kōmpanijŏ uzdŏ sie za zingerōw we cołkij tyj grunwaldzkij haji. Jagieło deczko pomedikowoł i na ôstatku przikwolōł. Posły ôdjechali, a tyn Jagieło pokwanckoł sie ku celtōm swojich riterōw. Suchej no ty, Zawisza Czŏrny, miasto haje bydzie ino pojedynek, pōńdziesz ringować sie ô ta wygranŏ bitwa? No, wiysz, Władek, dzisiej niy, ale pojutro ja, no możno jutro, ale dzisiej niy, niy wydola, miarkujesz, impreza, balanga, narōmbalimy sie stopierōńsko, no i, no ganz einfach, niy przemoga sie, ôchlapnōłech do ôstatka. Krōl pokwanckoł sie ku kolejnymu riterowi. Ej, ty, Powała! Pōńdziesz ryngować sie ô cołkŏ naszŏ wygranŏ bitwa? Wybŏcz, Władek, wczoraj była balanga u Zawiszy, wiysz, napralichmy sie jak Messerschmitty, jak sroge belowy, no. I miarkujesz, pojutro na zicher, ale dzisiej ganz einfach niy wydola. Jagieło pokwanckoł sie po lekuśku dalszy i przi inkszym już zaś celcie gŏdŏ: Zbyszko, Zbyszko, a ty pōńdziesz sie ryngować ô ta naszŏ wygranŏ bitwa? Krōlu ty mōj roztōmiyły, niy przemoga sie, niy wydola, wiysz, była impreza, gościna. Ja, ja już wiym, u Zawiszy, ja już wiym, fto tam jeszcze z wami bōł. No, krōlu ty mōj roztōmiyły, chyba wszyjske. Zwołej, skrzykej sam te moje wojsko, niych ci sie wszyjske wojŏki ustawiōm w raj pod lasym. No i stanōło tuż tyż wele lasa wojsko naprociw krōla. Słychejcie ino, bydzie pojedynek ô cołkŏ wygranŏ bitwa, a jeźli ftosik z wŏs je we sztandzie stanōńć do tego pojedynku. Ritery siedzōm we kulbakach, we tych zatelach, kożdy zaziyrŏ na drugigo, palice pospuszczali, żŏdyn niy chce, żŏdyn sie do przodku niy ryje. Ôrŏz kajsik blank ze zadku słychać: Jŏ, jŏ, jŏ chcã, jŏ pōńdã! Wszyjske sie ôbziyrajōm i ôrŏz uwidzieli starego knakra ze brodōm do pŏska, ôblecōnego we jutowy miech, we szwory, jakeś ich fańty. Jezderkusie, chopy, a niy ma żŏdnego inkszego? No i richtig, żŏdnego inkszego niy było, ino ôstoł tyn ôbrzympoł. Dali starzikowi dugi, dwurynczny szwert, deptŏ starzik bez pole, tego szwerta niy poradziōł ani udźwignōńć, wlecze go tak za sia. Zaziyrajōm tak Polŏki, kukajōm na niego, a ze naprociw rajtuje na kōniu srogim jak szłopiec, zakuty cołki i do ôstatka wyglancowany rynsztōnek, srogi jak dōmb riter. Jagieło chyciōł sie za palicã i jamruje, a Polŏki wrzeszczōm choby nŏjynte: Starzik! Starzik! W nogi! W nogi! W nogi! W nogi! Niymiecki riter jednakowōż sztartnōł do pod starzika, kery blank niy mioł hańdzi śmiatać. Podniōs sie kurz, sadze i wiater, blank już niy było widać, ino szło usłyszeć jakeś ich stopierōńske jojczynie. Po ôkamżiku wiater ôsnŏżōł pole ze kurzu, zaziyrajōm fest, kukajōm Polŏki, a tam kōń bez szłapōw, krziżŏk bez szłapōw, starzik styrcy i gracōm, ftorŏ mu dyrgotała jak sto diŏskōw, dzierży tyn swōj szwert, tyn polski miecz na gŏrdzieli tego niymieckigo ritera. Dychnōł deczko i gŏdŏ: „A ôż ty, chuju, łachentolu, mocka szczynściŏ, iże wrzeszczeli, coby w nogi, w nogi, bo bych ci, ty stopierōński giździe, łeb upierdolił”. Ojgyn z Pniŏkōw.